Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Final Fantasy IX uff Pälzisch. Und jetzt geht's direkt weiter mit Vivi, bass uff! Ich denk, die Zwillinge reichen, um euch zu beseitigen. Naja, es sin nimmi ganz die Alte, aber... Wart, was is denn mit de Schwarzmagier aus'm Dorf? Net Vivi, der is zu gefährlich. Zidane, irgendwas stimmt hier net. Ich hab gedacht, die wären tot. Net ganz. Jetzt hämmer se e letschtes Mol nochmol. Und dann müsse mer die ach nimmi länger ertrage. So. Jetzt hämmer nochmol emol El Mutanto Grande. Ach, is des eklig. Als ob se net noch hassenswerter wäre könnten, aber Vivi hämmer jetzt leider net dabei. Virendampf, sag ich. Ja, jetzt hämmer dafür Eiko mit drin. Damit seid auch ihr infiziert. Ih. Okay, mir heilen uns erscht mol alle. Dann is erscht mol wichtig, dass Zidane klaut. Wie hießen die jetzt? Congemini. Bäh. Fick dich, sag ich. So, dann Vakzin geklaut. Mir lossen erscht mol Zidane kräftig klaue, bis dohi halten sich unser Weißmagier mol zurück. Toxinstab, sag ich. Oh. Steiner is... Diebstahl fehlgeschlagen, schade. Steiner hat ordentlich die Grütze abgekriegt. So. Gut, Zidane, klau weiter. Oh, oh, der verliert ach MP, Steiner. Des is net gut. Bringt hier generell so Antidot oder annere a was? Nee, net wirklich. Na gut, dann hau halt druff. Alter, des is en ekliger Grützkopf, wor er. Uah. Diebstahl mol wieder fehlgeschlagen. Antidot könne mer auch noch verwende. Hat anscheinend nix gemacht bei dem Vieh. Zidane, klau weiter. Lili kann sich natürlich mol wieder net konzentriere. Fick dich, sag ich. Und Konter gibt's noch druff. Mache mer Vitra uff Zidane. Goldkäppchen geklaut, sehr schön. Okay, Lili kann sich mol wieder net konzentriere, die Hohlnuss. Bio, sag ich. Dann klau mol weiter. Entschuldigung, wenn ich die so ranzig widerlich synchronisier, aber des muss einfach sei. Auch wenn se jetzt so en untoter Zwillingspump sin, muss es trotzdem irgendwie sei, dass ich die so synchronisier. Des gehört einfach dazu. Aber er hat noch irgendwas bei sich. Okay. Ach, e cooli Waff, die Lili do hat. Zidane, klau weiter. Hua! Druff geoxt. Und kann auch net Antidot. Bio, sag ich. Mir könne mol Reflek verwende für Zidane. Diebstahl fehlgeschlagen, natürlich. Wie könnt's auch annerscht sei? Machscht mol Vitra uff Eiko. Steiner, loss erscht mol gut sei. Lili kann sich mol wieder net konzentriere. Toxinstab, sag ich. Scheiße. Dann hau mol e Antidot uff de Zidi raus. Und dann, Eiko, heil dich mol selber irgendwie. Bio, sag ich. Tja, des kriegt er jetzt selber abgeschwabbelt. Und er grützt sich damit selber 660 Schade. So, Zidane, du sollscht klaue. Ihr annere, euch behalt ich erscht mol in Habacht-Position. Diebstahl fehlgeschlage nach wie vor. Fick dich, sag ich. Entschuldigung, es muss einfach sein. Okay, klauen. Oh Mist, der hat ja Reflek druff. Scheiße. Okay, Steiner, das is... Ah nee, das hat irgendjemand anderes getroffe. Na egal. Bio, sag ich. Naja, das trifft wieder alle. Zidanes Reflek is ach weg. Diebstahl natürlich mol wieder fehlgeschlage. Wie könnt's ach annerscht sei? Heil uns mol alle. Un du machscht nochmol Vita uff ihn. Steiner, halt dich zurück. Ich will dem Vieh schon alles klaue, wenn ich schon awwer den optionale Bereich net abgestaubt hab. Fick dich, sag ich. So, dann. Heilmagie. Uff Eiko. Hopp, jetzt klau dem nochmol den letschte Scheiß. Ah, scheiße, Mann. Hopp. Lili, ach wenn ich net konzentriere kann, ich trotzdem uff Eiko nochmol druff. Zidane, klau wieder. Toxinstab, sag ich. Oh, das is net so gut. Du solltest mol wieder ein Antidot. Wo hämmer's dann? Antidot. Genau. Uff de Herr Steiner. Lili kann gar nix. Toll. Okay, Zidane, klau. Fick dich, sag ich. Dann heil nochmol Steiner. Das gibt's doch net. Das bunkert der wie bekloppt hier. Bio, sag ich. Also ich muss es ihne wenigstens gönne bei ihrem letschte hässliche Ufftritt, dass se do nochmol so rumkroze dürfen, weil danoch sin se wirklich endgültig tot. Diebstahl mol wieder fehlgeschlage. Das gibt's doch alles gar net. Das gibt's doch alles gar net. Bio, sag ich. Oh, Steiner is tot, sag ich. Ih. Wen trifft's jetzt? Na toll, es trifft de Leichnam von Steiner. Klasse. Schön, so kann ma Zauber ach verschwende. Ja, alles uff de Kadaver. Na klasse. Dann holen wieder zurück. Das gibt's doch alles gar net. Gewitter erleid. Fick dich, sag ich. Dann mach so, so, so un so. So, dafür hämmer ja extra zwee Weißmagier hier in de Truppe. Ui, Steiner is sofort wieder mit ziemlich viel hochkomme. Hopp. Das muss einfach funktioniere jetzt. Zidane, willscht du mich verarsche, Kerl? Toxinstaub, sag ich. So. Du klauscht. Wehe, wenn net. Hopp. Na. Scheiße. Ja, wir probieren einfach mal einen Sturmangriff aus. Einfach mal gucke, was das so macht. Hm, Sturmangriff fehlgeschlagen. Na klasse. Okay. Schockbolzen, Trisaster. Hm. Das sind alles nicht gerade die tolle Dinger. Gewitter erleid noch emol. Bio, sag ich. Ah, Zidane. Klau ne endlich ihren Schampel, sag ich. Das gibt's doch gar net. Die wollen mich doch echt verarsche hier. Das muss ja das Ultra-Ding sowieso sei. Bio, sag ich. Zidane. Mach das Ding jetzt endlich, befehl ich. Wir probieren mol Trisaster, na, wobei Trisaster is Quatsch. Mentalfa probieren wir einfach mal aus. So allmählich verliere ich die Geduld hier. Fick dich, sag ich. So, jetzt reicht's ma aber. Wenn Steiner schon in Trance is. Mir klauen. Und dann darf Steiner mol so richtig ener auf de Putz haue. Und darf die Freakos hier schä platt mache. Ah, stimmt ja, der is ja grad bei. Und verfehlt. Diebstahl fehlgeschlagen. Na, großartig. Toxinstaub, sag ich. Okay, das macht die wieder platt. Und mal wieder Antidot. Eiko. Dann als erschtes klaut Zidane und dann rotzt Steiner mol drauf, dass es so richtig in die Hütte kracht hier. Ah, scheiße, Mann. So. Jetzt hat es auch Hand und Fuß, wenn wir angreifen. Fick dich, sag ich. Dann als nächstes. Mach schon. Diebstahl mal wieder fehlgeschlagen. Du dummer Hund, willst du mich verarsche? Zidane noch emol und dann is Steiner dra, is mir dann scheißegal. Ich will jetzt net ewig und drei Tag hier hocke. Bio, sag ich. Als sonst is das echt ultra ätzend. Ja, Zidane hat jetzt auch noch Trance. Klasse. Lilly hat übrigens kein Trance-Balke, wie ihr sehe könnt. Die is derzeit in einer emotionale Schockstarre, deswege kann die ja kein Trance mache. So. War's das mit Steiner? Nee, noch net. Noch is er aktiv. Bio, sag ich. Ah, wenn er doch im Trance-Zustand besser klaue tät. Hoff ich. Nee. Als noch net. Befürcht ich. So, noch emol. Und dann kloppt Steiner nochmal drauf. Is mir dann scheißegal. Hopp, hopp! Ich bin ja die ganze Episode nur an dem scheiß Kampf hier hocke. Fick dich, sag ich. Hopp! Jetzt macht er endlich. Nein! So, dafür is er jetzt tot. Scheiß drauf. Das is dann nervig, wenn man wege so em Kampf dann halt nimmi zum Klaue kommt, weil der Gegner sich's einfach partout net abjuckse losst. Trotz Arsène Lupin, was die Chance beim Klaue schon erheblich steigern soll. Oh, weil wir alle infiziert sind, kriegen wir net die 11 AP. Klasse. Vakzin, ah, das is das Zeug, was das dann heilt. Okay. Jo, alla, 11 AP hämmer ach dann irgendwann wieder. Vivi is mit der Schwarzmagier durch. Vivi, wo is en Kuja? Is er etwa abgehaue? Hm, Vivi? Sie sind ihm alle gefolgt, obwohl ihnen irgendwo klar war, dass er sie nur benutze tät. Und dann hat er ihnen gesagt, selbst wenn er wollt, er könnt ihr Lebensspanne net verlängern. Kuja, der Mistkerl, was bildet er sich dann ei? Entschuldigung, wir waren so narre. Ihr könnt ja nix davor. Wo sind die andere Schwarzmagier? Alle sind am Boden zerstört, die sind dort drüber. Zidane, was soll ich denn dann in so einer Situation nur sagen? Vivi. Hey Vivi, wohin gehsch du? Ich. Das Einzigste, was ich jetzt tun kann, is einfach nur bei ihnen zu sei. Ja. Do davor krieg ich dich dra, Kuja. Is do jemand? Hm. Und. Wer seid ihr? Und wo ist dieser. Wo ist Kuja? Der hat sich aus dem Staub gemacht. Habt ihr ihn vertrieben? Oh, ich danke euch. Ihr seid doch Prinzessin Garnet? Ja, fürwahr, ihr seid's. Hm. Es ist ja schon so lang her. Ich weiß ja gar net, wie viele Jahr, seit ich euch das letzte Mal begegnet bin und wie groß ihr seitdem geworden seid. Aber warum seid ihr eigentlich hier? Wer ist denn die Frau? Kennt ihr euch etwa? Quack, mein über alles geliebte Frau. Quack, Hilda, endlich hab ich dich wieder. Ich kann mich nicht erinnern, mit em Frosch verheiratet zu sein. Ich bin's doch, dein Cid. Der Bart. Ja, du bist's wirklich. Hilda, ich will, dass du wieder mit mir ins Schloss zurückkehrst. Und vielleicht könntest mich du dann auch wieder zurückverwandeln. Dein geliebtes Luftschiff hot Kuja aber wohl mitgenumme. Ganz egal, ganz egal. Solang's dir gut geht, was kümmert mich denn das Schiff? Oh, Cid. Sag mal, kennst du etwa Kuja? Eiko hasst Kuja. Und wenn du was weißt, dann sag's uns bitte. Oh. Schön. Wenn wir wieder in Lindblum sind, dann werd ich euch alles sage, was ich weeß. So, raus aus Guruk. Schade, hab ich das Optionale leider nimmi dabei, das Gebiet gehabt. Egal, so wichtig kann's net gewese sei. Hot Kuja dich auch net agfasst? Sei Tate kann man zwar net verzeihen, aber er scheint zumindest ein Gentleman zu sein. Auch wenn er wie ein Wasserfall redd. Was soll denn das heißen? Net, dass ich ihm auch nur eine Frog gestellt hätt, aber er hat einfach von sich aus gebabbelt und gebabbelt. Es war teilweise wirklich anstrengend, ihm zuzuhören. Aber die Dinge, die er gesagt hat, waren furchteinflößend. Zum Beispiel? Er hat davon geschwärmt, dass er net von derer Welt sei und sie nur benutzt, um grenzenlose Macht zu erhalten. Und dazu benötigt er wohl die Hildegard Eens. Ich wer Zidane und die andere über all das unterrichten müssen. Zumindest hat seine Aufmerksamkeit net in erster Linie mir gegolten. Er schien mir wie ein wahrer Narzisst, der sich selber über alles liebt. Aber wenigstens niemand, der einen Seitesprung wagt. Hoch, das kam jetzt unerwartet und hart. Was das betrifft, so bereue ich wirklich. Gerade deswegen nahm ich all die Gefahren auf mich, um dich zu retten. Lüge hen kurze Schenkel. Du bist doch sicher nur kumme, um die Hildegard Eens zurückzuhole. Das stimmt doch net. Du stehst wie immer an erster Stelle. Ich möchte wieder ein Mensch sein. Ich hab von dem Gequake und dem Gezirpe genug. Verzeih mir bitte, ich werde nie wieder untreu sein. Kann ich deine Worte wirklich vertraue? Ich schwör's, du bist die Einzigste für mich. Alla hopp, da will ich dir glaube und die Verwünschung rückgängig mache. Aber das nächste Mal wirst du mir net nur als Juckzirp davonkommen. Oh, oh, uff. Ich weeß. Vielleicht soll ich dich dann in eine Igelquappe? Igitt, was heißt, was auch immer das ist. Alles nur net das. Aber jetzt mach bitte schnell. Schun gut, schun gut. Und er ist wieder ein Mensch. Puh, endlich wieder ein Mensch. Jetzt kann ich mich endlich an den Bau der Hildegard Drei machen. Ups. Wohl die Macht der Gewohnheit. Ach, Cid. Verzeih mir, Hilda. Okay, die hot ihrem utreue Ferkel vergebe. Und wir hen wieder als Mensch. Mit seinem lustige Whitebeard-Bart. Zidane. Hm? Bist du's, Lili? Verzeiht, Zidane. Warum dann plötzlich wieder die Förmlichkeit? Mit Verlaub, Zidane. Wacht bitte auf. Was dann? Nur ein Traum? Und was steht denn da? Großherzogin Hilda erwartet euch im Konferenzraum. Ach so, okay. Na, hätt gern noch die Fortsetzung geträumt. Bitte was? Ah, nix Wichtiges. Igitt. Das will ich auch gar net wisse, was der geträumt hätt. So. Mog, hab ich für dich noch was? Nee. Für dich hab ich leider nix, kleiner Mann. Ja, ich weeß, die ganze Briefe können net in Verwahrung genommen werre, aber wo stecken dann die Viecher, wenn ich das als mal wüsst, mal wieder. Ach, schade, Kupo, ja. Okay, dann würd ich aber auch sagen, liewe Leit, an derer Stell mach ich wieder mein Cut. Und wir sehen uns dann morje wieder zu Let's Play Final Fantasy 9 uff Pälzisch. Wie gesagt, sorry, dass ich den optionalen Raum im Vulkan Guruk net mitgenumme hab. Das tut mir echt leed. Aber wir werden bestimmt noch mol aach die Chance hawwe, beim Mognet e bissel uffzuraame. Do müssen wir halt mal gucke. Wir sehen uns morje wieder. Machen's gut bis dohin. Euer Yankee.